De na'e. Mori ke doho e. Bersyukur, alhamdulillah. Laina, laina, apa namanya? Lain jago mpoa, fare mpoa, sama iha re. Sama mena pa ni. Oke, kani tiki. De tahan, oh biasa. Di ma tenggo kai. Kani tiki wali. Oh, biasa aja, masa kani tiki? Ita kani tiki ro? Ya, ya, au mudah te kocur hanu. Ya, oke lah. Kani tiki wali. Nceba ombo, guys, ya. Jadinya semua ini, alhamdulillah, syukur semuanya. Syukur masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan. Nah, ake wara harta ke, wara piti ke. Nah, tadi ini, nah, mboto poda re. Cau ke, cau ke weha. Karena wara mboto piti, ai diaku si. Oke, be mane re. Mboto piti. Teman-teman saya. Ah, te susu tar hoe.